ᱦᱚᱞᱟ ᱫᱷᱟᱱ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ KLO ᱱᱮᱛᱟ ᱮᱨᱮᱥᱴ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚᱠᱟᱥ ᱵᱚᱨᱢᱚᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ KLO ᱱᱮᱛᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱡᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱳᱪᱵᱤᱦᱟᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱠᱳᱪᱵᱤᱦᱟᱨ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ মুই জুন কোচ ওরফে জয়প্রকাশ বর্মন, জেলা বঙাইগাঁও। পহেলাতে মুই গোটায় কোচ কমতাপুরবাসীক মোর তরফ থাকি বিষুয়ার শুভেচ্ছা আর সগাকে দণ্ডবত জানালুং। আজি এই ভিডিও বার্তা যোগে গোটায় কমতাপুরবাসী জনগণক জানে দিবার চাং যে কোচ কমতাপুরের বিপন্ন জাতীয় সত্তাক রক্ষা করার অর্থে কেএলওর গণসংগ্রামত যোগদান করিলুং। আর আশা করুং কোচ কমতাপুরবাসী জনগণের আশীর্বাদত জাতি মাটি ভেটি রক্ষার এই গণসংগ্রামের দায়িত্ব আর কর্তব্য মুই নিষ্ঠা সহকারে পালন করিম। সাথে সাথে কেএলওর নেতৃত্বত চলি থাকা জাতীয় মুক্তি সংগ্রামত বৃহত্তর কোচ কমতাপুরবাসী জনগণক সক্রিয় ভূমিকা নিয়া যোগদান করার বাদে মুই আবদার জানাং। আর লগতে নরেন্দ্র মোদী নেতৃত্বাধীন ভারত সরকারকো মুই জানে দিবার চাং যে 1949, 28 আগস্টত চুক্তি করা কোচবিহার মার্জার এগ্রিমেন্ট মোতাবিক ভারতীয় সংবিধানের বৃহত্তর কোচ কমতাপুর রাজ্যখান অচিরে ফিরে দিবার আহ্বান জানাং। অন্যথায় ভয়ানক পরিস্থিতির সম্মুখীন হবা লাগিব কেন্দ্রীয় সরকারক। আর যিকোনো পরিস্থিতিত কেন্দ্রীয় সরকারে ᱦᱚᱞᱟ ᱥᱤᱞᱤᱜᱩᱲᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱨᱮᱥᱴ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱷᱟᱱ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱵᱚᱨᱢᱚᱱᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱳᱪᱵᱤᱦᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱩᱯᱷᱟᱱᱜᱚᱧᱡᱽ ᱴᱚᱴᱷᱟᱨᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱫᱷᱟᱱ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱫᱚ ᱡᱮᱱᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱥᱟᱵᱷᱟᱵᱤᱠ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ᱾ আমার ছেলে যে এই রকম কেএলওর সঙ্গে যুক্ত হইছে, সে তো আমি জানি না, আমি জানি না। তবে আমি কৃষিকাজ করি, কৃষিকাজ করি, আমার ছেলে একটা সিআইএসএফে আছে। আর এখন আমরা এই যে আমি আছি, আমার স্ত্রী আছে, ছেলেটাকে নিয়ে আছি। এখন ছেলে এই রকম মানুষের খপ্পরে পড়িয়া যে এই রকম একটা হইল, সেটা তো আমি জানি না। ওই তো, আমি তো জানি না কোথায় যে ছিল। ওই কতদিন থেকে নিখোঁজ ছিল? 2 মাস ধরি ছেলেটা একটু নিখোঁজ হয়েছিল। বন্ধু বান্ধবের কাছে আমি অনেক খবর করছি, দুই তিনজন করে আত্মীয়র বাড়িতেও গেছি। তারপরে ভাবলাম যে সাগাই বাড়িতে তো এতদিন থাকে না মানুষ, তো এই পর্যন্তই। কোনোভাবে কোনো না, থানায় জানাই নাই। থানায় আমাকে জানাইছে। আমার প্রতিক্রিয়া হইল যে এখন ছেলে ভুল পথে গেছে, এখন মেন স্রোতে ফিরিয়ে নিয়ে আসা হোক।